Sekarang kami kembali hadir menceritakan satu cerita rakyat Nias atau yang disebut dalam bahasa Nias adalah maedo-maedo. Cerita rakyat Nias ini bercerita tentang seorang pemburu atau yang disebut niha sialu. Dan cerita ini kami selalu ceritakan dengan bahasa Nias. Jadi ceritanya seperti ini. Me böröta so darua niha sialu. Ya'ira andre dania samösa zotöi Bulu Damo, ba samösa zotöi Bulu Kolalu. Ya'ira andre dania mofanö möi malu. Lafa'anö mbalazora, lafa'anö gama-gamara. Dania fatua lö mofanö ira so norora, ya'ia u'ö, ma bolokha. Bulu Damo i'ohe khöra nasu, ba Bulu Kolalu i'onoro gu'öra. Lalau mofanö. Me no larugi ibörötaigö khöda Bulu Kolalu wamaudru bolokhara ba huno. Me no awai, möi bakha Bulu Damo ihumba'ö khöra nasu. Lö ara me no ihumba'ö, faohi khöra nasu no ma'e. Iduhugö ihumba'ö khöra nasu Bulu Damo. Lö ara si'aigö dania me no lakohi khöra asu, te mato sabua sosogö, umiri laosi. Molara'u khöra asu. Ifahulö Bulu Damo. Ihalö laosi no ma'e, ibe bakha ba hulu mbarunia. Humede ia khö Bulu Kolalu. Yoe no uhalö e, aine, furui gu'öda, talau mofanö mangawuli ita, ibönö uaha. So khöda Bulu Kolalu, ifurui gu'öra. Me no awai ifurui, ba mangawuli ira. Imane Bulu Kolalu no ma'e andre khö Bulu Damo, "E Bulu Damo, tafalali wö'i ne ita, onoro göi khöda gu'önö. Da'u ohe khöda nasunö faoma ahuluada." Itema Bulu Damo, "Yö böi, ma dania mola'a gohua lahezökha khöda asu, lö fakhamö dania ufaudu gu'öda, börö möi ndra'o bakha mialu. Ohe manö khöda." Hadia sa'ö, dödö Bulu Damo no ma'e andre, imane yo'e ba na möi ohe göi dania, dörö khönia dania göi wonoro, so khönia ba gandrö. Ba na so göi nasa dania, gohitö nasu ma'ahulu sui ndraga, nia'ö mobaki ndraga. Onekhe Bulu Damo no ma'e andre, lö ifa'ohe'ö khö Bulu Kolalu. Imane wai Bulu Kolalu, "Yö bala. Au da'u onoro manö khöda gu'ö, aine da talau mofanö." Mofanö wa'ine ira. Dania ba dalu lala, moteu. Imane ma'e khöda Bulu Damo no ma'e khö Bulu Kolalu, "Yö, imoteu. Tahuta ua nöuda." Yö lau halö khöda nöuda nö wa'e. Möi Bulu Damo wangai nöura, isöbi wöröginia. Ihuta bulu bio. Nöura. Be göi khö Bulu Kolalu, ba sagörö göi khönia. Möi ohe dania nöunia. Sara göi dangania ba böbö nasu khöra. Mofanö ira. Börö me sara göi dangania ba nöunia, sara göi dangania ba böbö nasu khöra, i'anemai'ö göi dania, no aetu böbö zaobönia, sarewa föna no moroi ba guligeu. Möi ra'u göi gandrö, börö aruru tou. Imane ma'e khönia Bulu Kolalu, "E Bulu Damo, da'u ohe kahulua danö wö'i." "Yö böi, tola wöu ohe." "Yö bala na si mane, taisa latou'ö wofanö wa'i." Ha te larugi. Ya lö mo'aetu khöda ma'e böbö zarewa Bulu Damo no ma'e, mo'aetu tou zarewania. Me no aetu tou zarewania, ira'u hö, mo'aefa ba dangania khöra böbö nasu, cuma wili khönia nasu, maböki aetu tou zarewania. Lua-luania, börö ita-itahigö manö göi ia Bulu Kolalu. Alö manö göi ira ibe khönia Bulu Damo no ma'e, mo'awai igogohe manö. Hadia manö fa lö dödö ine Bulu Damo no ma'e andre? Ilau manö mofönu-fönu. Hadia manö börö dania wa lö ibe khö Bulu Kolalu no ma'e andre, börö iŵa'ö, dörö so göi khönia dania ba wolohe asu. Ba so khönia göi dania wolohe ahulua. Ibönö khönia wonoro u'ö. Andrö manö bakha ni'angengeraigönia dania. Andrö aekhu manö tou zarewania, lö ibe khö Bulu Kolalu. Irege wa'ine larugi nahara, möi i'ohe sara göi dangania ba nöunia bulu bio. Sara göi dangania dania ba böbö nasu. Möi forusugö göi dali zaobönia. Mo'awai irahugö manö, mo'awai igogohe manö. Si mane da'ö waö-waö niha sialu. Hadia geluahania talifusö? Si manö niha, na oi si fakhögusa manö, oi si faya'o manö, na ömena, oi önia manö, lö ibe'ö nawönia, lö khönia fombagi. Si mane da'ö niha sobou'a, niha sangingi, niha solohu, andrö dania wa'asese laŵa'ö ba gamaedola zatua. Si gölu mbowoagögu, boroi tölötölögu, aine na halöŵögu, ofanö na sogögu. Saohagölö, ya'ahowu.